دروت و درابات شرپند چاروک گوشداروکاں، من اسحاق خاموش، ہر جاگہ نشتے تو وش و دراہ سلامت باتے، امروز بہار باتے، دمگرتی مزیدار۔ شرپند ما فصاحت و بلاغت باروا گپا ہیں۔ پدا یہ کسیں بہر آہاں، یہ پارٹس آہاں، آہانا جہد کریں کہ بگیشین شمے دیما آہاں پدر بکنیں۔ گوستگیں بار تہا ما بازیں دروران گوں بازیں مثالاں ایشی باروا گپ جت۔ و اگاں شما مئے چینل سبسکرائب نہ کتگ تو ایشی الما سبسکرائب بکنیں۔ نوں ما دیمترا کسیں بیان ءِ زانشت، کسیں علم بیان ءِ کسیں ما چار کسیں بہر اگاں آہانی باروا گپ جنیں، کسیں آئی اولی کسیں بہر ایں، آئی گوشن شبین، کسیں اردو آئی تشبیہ گوشن، و دومی آئی کسیں بہر ایں استعارہ یا چہر، بلوچی ءَ چہر گوشاں۔ سیمی کسیں یہ بہر انت مجاز مرسل و چارمی بہر انت کسیں کنایہ۔ ما اشاناں یک یک گیشینیں و اشانی سرا گپ جنگ ءِ جہد ءَ کناں۔ اولی کسیں شبین، تو علم بیان ءِ بہر انت، تو شبین یا تشبیہ ءِ بارا گپ جنیں۔ یک چیزی ءَ یک خاصیں صفت و جوانی ءِ سوبا کسیں دومی چیزے ہمگونگ و ہمدپ لیکہ کسیں ہا تشبیہ یا شبین گوشگ بیت۔ مراد ساحر ءِ کسیں یک شعرے کہ چو گیابان درچکا من ساحر، چو گیابان درچکا من ساحر، کمکے سبز گیش ویراناں۔ ما اگاں چاریں تا اے شعر ءِ تہا شاعر ءَ وتی جند ءِ کمکے سبز و آبادی گوں گیابان ءِ درچک ءَ شبین داتگ کہ برزگی ءِ سرا رستگیں درچکے کہ چہ یک نیمگے نالکی جتگ، آ کسیں سبزیں، بلے دومی نیمگ ءَ اگاں آئی ءَ تو بچارے آ کسیں گیشتر آ ہشک تران انت۔ مبارک قاضی ءِ یک شعرے، قاضی صاحب گوشی کہ روچ کہ درنزیت برپیں برانزاں، گم چو کشارا گم را کننت۔ و شپ کہ وتی ملگوراں سماریت، آس دلا پر داراں من۔ ای شعر اگاں ما بچاریں، ایشی تہا کہ استیں کشار پہ غم ءَ شبین دئیگ بوتگ۔ بزاں گم چو کشار ءَ گم را کننت یا جہ جننت۔ پروفیسر ڈاکٹر مزمل حسین کہ آ اردو ءِ یک مزن نامیں نگدکارے، آ وتی کتابے تہا نبشتہ کنت شبین ءِ باروا۔ آ گوشی کہ تشبیہ کے لغوی معنی مشابہت دینا یا تمثیل کے ہیں۔ علم بیان کی اصطلاح میں کسی چیز کو کسی خاص صفت، اچھی یا بری کے اعتبار سے دوسری چیز کے مانند قرار دینا تشبیہ کہلاتا ہے۔ لیکن دوسری چیز میں پہلی چیز کے مقابلے میں صفت مسلمہ طور پر زیادہ جامع صورت میں موجود ہونی چاہیے۔ مثلاً، کنویں کا پانی شہد کی طرح میٹھا اور برف کے مانند ٹھنڈا ہے۔ اس جملے کا تجزیہ کیا جائے تو یہ بات واضح ہوتی ہے کہ شہد کی شیرینی اور برف کی ٹھنڈک مسلمہ طور پر پانی میں موجود ان صفتوں سے کہیں زیادہ ہے، اس لیے تشبیہ کا یہ انداز ہر اعتبار سے جامع اور مکمل ہے۔ شبین بزاں تشبیہ ءِ بندات ہمک زبان ءِ تہا گوں بنی آدم ءِ تپاس و مارشتانی، بلے زبان زانتانی زانشی شایگانی ءِ سوب ءَ ہیال و مارشتانی گران و سنگین یا جہلانکی ہمراہی ءَ شبین ہوں چہ مارشت ءِ حد و حویلاں سر گوزیت و ہیالانی دگہ زیدی ءَ سر کشیت۔ پمیشکا شبین ءِ دو تہر انت، یکے بزاں حسی یا مارگی و درمارگی بزاں غیر حسی۔ نوں یک مردمے ءَ یک زیباہیں کاڑے دیست۔ شرپند ما یک مثالے شمارا دئیگ ءَ اتاں۔ یک مردمے ءَ یک زیباہیں کاڑے دیست، گوں دگرے ءَ آئی ءِ زیبائی ءِ کسہ گوشگ لوٹیت۔ دیمے مردم ءَ کاڑ وت نہ دیستگ۔ بلے آئی ءِ عکس ہما دمان ءَ آئی ءِ دیما پدر۔ آ ہما آئی ءِ گوں گپاں کہ استیں۔ یا چو کہ سہبی من یکے دیست چو گلاب ءَ آ کہ استیں سرپ۔ چو گلاب ءَ سرپ۔ کاڑے ہما مردم ءِ کہ استیں شررنگی دیم ءَ مردم ءِ دیما پدر بیت۔ آئی ءِ نازرکی، آئی ءِ دلکشی و شررنگی دومی مردم ءِ دیما ہما شررنگیں کاڑ ءِ زیبائی ءِ بیان کنگ ءِ ہاترا آئی ءَ گلاب ءِ کمک۔ ہمے حساب ءَ مراد ساحر ءَ وتی کمکے سبزی و گیشتریں ویرانی ءَ گوں درچک ءَ شبین۔ مبارک قاضی، آئی ءَ وتی شعر ءِ تہا گوں روچ ءِ برپیں برانزانی در آہگ ءَ وتی گم گوں کشار ءِ جہ جنگ ءَ شبین دات۔ شبین بزاں دو چیز ءِ میان ءَ ہمگونگی ءِ پدر کنگ ءَ، کہ چریشی ءِ کارمرز کنگ ءَ گشوک ءِ مول و مراد پدر بیت۔ اے ہمگونگی یک لبزی وسیلگ ءَ پدر کنگ بیت۔ یک لبزے ہم تو کارمرز بکنے، اے ہمگونگی ہم کار ظاہر بیت۔ بزاں شبین دو چیزانی میان ءَ وت ماں وتی ہمگونگی ءِ نام۔ چریشی ءَ ہمے زانگ بیت کہ چہ راست و گواچن ءِ حویل ءَ یا چہ آئی ءِ ہاتراپ ءَ، آئی ءِ چہ نزیک ءَ سرگوزگ شبین ءِ بیہ ءِ تہا مان انت، بزاں آئی ءِ بنیاد ءَ گوں گون انت۔ چریشی ءَ انگت کہ استیں سرگوز بوگ گڑا چہار چہ ایشی ءَ دیما روگ گڑا استعارہ و پر کنگ مبالغہ انت کہ ایشانی سرا سرجمی ءَ گپ، ایشانی بارو ءَ ما دیمترا جہد کنیں کہ گپ بجنیں۔ طرفین تشبیہ، تشبیہ عقلی ءَ ابید شبین ءِ دگہ لہتے تہر چوش انت کہ آ ہما زانتکاراں گیشینتگ انت۔ یکے گوشاں تشبیہ خالی، دومی ءَ گوشاں تشبیہ وہمی و تشبیہ وجدانی۔ تشبیہ طرفین ءِ ردا طرفین تشبیہ ءِ بازیں تہر انت، چو کہ تشبیہ مفرد، تشبیہ مرکب، تشبیہ ملفوف، تشبیہ مفروق، تشبیہ یسویہ، تشبیہ جمع، تشبیہ تفصیل و تشبیہ اضمار۔ شبین تشبیہ ءَ پدا ما اگاں شبین ءَ یا تشبیہ ءَ اگاں بچاریں، آئی ءِ کہ استیں وت دگہ چار بہر انت۔ یکے کہ استیں مشبہ، اے کہ استیں ہما چیز کہ دومی چیز ءِ ہمگونگ لیکگ بیت، انچو کہ مراد ساحر ءِ شعرے ونتگ ات پیسر ءَ۔ آئی ءِ شعر ءِ تہا ساحر کہ استیں مشبہ انت۔ و قاضی ءِ شعر ءِ تہا لبز غم شما دیستگ کہ کارمرز بوتگ، آ مشبہ انت۔ شعر ءِ تہا اے لبز کہ اتکگ انت۔ شعر ءِ تہا۔ و دومی اے باریں مشبہ بہ۔ گوں ہما چیزا کہ شبین یا تشبیہ دیگ ببیت، انچو کہ مراد ساحر ءِ شعر ءَ من مثال داتا، آئی ءِ شعر ءِ تہا کہ استیں درچک و مبارک قاضی ءِ شعر ءِ تہا کشار، اے کہ استیں مشبہ بہ گوشنت۔ دگہ یک چیزے کہ استیں آئی ءَ گوشاں وجہ شبہ۔ ہما ہواریں صفت و جوانیانی سوبا یک چیزے گوں دومی چیزیا شبین دیگ ببیت، وجہ شبہ انت۔ کہ ما پیسرا مراد ساحر ءِ کہ استیں شعر ءِ تہا ویرانی و قاضی ءِ شعر ءِ تہا جہ جنگ، پاد آیگ و ردگ انت کہ شاعر درچک و کشار دوئینانی جاورا یک وڑا درا کنگا انت، بزاں ظاہر کنگا انت، پدر کنگا انت۔ شبین گال، اگاں ما اے جیڑہ ءَ گوشاں حرف تشبیہ، ہمگونی یا برجم دارگ ءِ ہاترا ہما لبز کہ کارمرز کنگ بیت، آ شبین گال یا حرف تشبیہ انت کہ مراد ساحر و قاضی ءِ شعر ءِ تہا لبز چو انت۔ اے بازیں جاگہ ءَ اے لبز کہ کارمرز کنگ بیت، آئی ءَ وڑ ہم گوشاں، پیم، داب، ڈول، رنگ، مثل، پورا، تئی رنگ گوشے چو شیرا، یک شعرے ات نذیر ناصر ءِ شعر ءَ، ادا گوشے کہ استیں حرف شبہ است، کہ اے کارمرز بوت۔ ما لہتے مثال دیاں دگہ لہتے شاعرانی، آہاں چوں اے کارمرز۔ چو یک لبزے مئے کرا، اے گندگا وے کسانیں کسیں گالے۔ تپتگیں ڈوبرا زوراکیں زہیر، چو زرے چولا پرشان انت۔ چو مراد ساحر ءِ شعر۔ چو زر ءِ چول پرشان ءَ کاینت۔ ہمے رنگا دگہ جاگہے کہ استیں ہمے چو، چون کارمرز بیت، چو گروکی ءَ شہم کنت میدانی تہا۔ چو گروکی ءَ شہم کنت میدانی تہا، آ کما میان نگرہیں سربندا بچار۔ ادا کسیں مراد ساحر ءِ شعر۔ آئی ءِ کتاب بشکن منی پریات، آئی ءِ تاکدیم 312 ءِ تہا شما اے شعر ءَ ونت کنے۔ وڑ ای ہم کہ استیں، پلانی ءِ وڑا، ای چو ماہ ءِ وڑا ایں۔ وڑ کسانیں گالے، بلے بچا شعرا چون زیب۔ من رسینتگ وتا چولانی وڑا تیاب دپا۔ من رسینتگ وتا چولانی وڑا تیاب دپا، سر پہ سر چول پرشان انت تو نیائے پچیا۔ ای کہ استیں واجہ مبارک قاضی ءِ شعر۔ اگاں سرجمیں شعر ءَ شما زانگ، وانگ لوٹے، آئی ءِ کتابیں گسا واتر کنگ لوٹ۔ آئی ءِ تاکدیم 124 سرا اے شعر ءَ شما ونت کت۔ کسانیں کسانیں چیزاں بلے شعر ءِ زیبائی ءَ چون گیش۔ جاور و حالت ءِ ردا شبین، پدا شبین یا تشبیہ ءِ اے کہ استیں دو بہر انت۔ ما چو گوشت کہ اے انچیں سرحالے کہ ایشی ءَ پرریچے ہلاس نہ بیت۔ یکے گوشاں مارگی شبین، بزاں حسی تشبیہ۔ مارگی شبین ءِ مول و مراد بزاں آئی ءِ سیادی گوں بنی آدم ءِ پنچیں مارگاں، پنچیں حساں کہ آہاناں گوشاں حواس خمسہ۔ گوں ہماہاں بیت، چو کہ اشکنگیں، گندگیں، بوچنگیں، چٹگ یا چشگیں، دزجنگیں و سمارگیں۔ پہ درور، شبین ءِ اے دروراں شما ونت کنے یا دیست۔ اشکنگی شبین، کہ سمعی تشبیہ، کہ آ مردم ءِ گوشاں کپیت، ہما شبین ءَ۔ گلزمین ءِ کشت و کوش انت پریشتگاں آہے نہ۔ آہ کنگ ای کہ استیں، آہے نہ کت، مئے اڑیسکانی توار عرشا سر انت پرورد۔ ای مطلب سمعی شبینیں، اشکنگی شبینیں، شکلیں جورانی برورد مبارک قاضی ءِ کتابیں، یہ تاکدیم 23 سرا اے شعرا شما ونت کنیں۔ گندگی شبین کہ تو اے شعرا وانے تئی کرا، آئی ءِ ہما ندارگ تئی چمانی دیما ظاہر۔ گل محمد وفا ءِ شعریں کہ وفا کرت و ارمان ہمیش انت بس، چو ازگیں کشارا چرگ۔ تو اے شعرا کسیں وانے تئی کرا ہما گندگی شبین یا تشبیہ تئی چمانی دیما ظاہر بیت۔ یا کہ مہلبانی درنز ءُ بو گوات ءِ تہا اوشتات نہ کنت۔ مہلبانی درنز ءُ بو گوات ءِ تہا اوشتات نہ کنت، چو کہ تو اوشتاتگے کس تئی وڑا اوشتات نہ کنت۔ تو اے پورہیں ندارگ تئی دیما ظاہر بی۔ عارف عزیز ءِ کتابیں آ کہ وشبو، آ کہ وشبو ءِ تہا عارف عزیز ءِ شعرا شما ونت کن ات۔ اشکنگی شبین پدا ما اے درور دئیں کہ تو ہما شعرا وانے، تئی گوشاں پورا ہما توار کئیت۔ گوشے ساز و زیمراں نوں ہچ تام مان نیست۔ گوشے ساز و زیمراں نوں ہچ تام مان نیست، گیاب ءُ دشت و کلگاں پمشکا ساربان نیست۔ اے نعیم وفا ءِ شاعری شعریں، آئی ءِ کتابیں دیگریں شند، آئی ءِ تاکدیم ہشت ءِ تہا است۔ لمسی یا دزجنگی یا سمارگی کہ ہما تشبیہیں شبین، آئی ءِ ہم مثال باز انت کہ انکین ءِ لنٹ مئے امبری ہورا نہ چکتنت۔ گوں وت ببارے آہوا لاگر بی جنگلا۔ میر دوست ءِ شعر انت کہ آئی ءَ ادا گندگی ءُ لمسی کستے ہما شبین ءَ باز جوانیں وڑے ءَ کارمرز کتگ۔ دزجنگی یا لمسی یا سمارگی شبین۔ آئی کتابیں ابیتکی دمکاں کوارا کنان انت۔ تاکدیم 39 ءِ سرا شعر ءَ شما ونت و دیست۔ دگہ یکے ایشی بارگی کہ استیں، ایشی عقلی شبین، بزاں تشبیہ عقلی۔ عقلی شبین ہما انت کہ آئی پہمگ و زانگ ظاہری مارگ ءِ وجہ ءَ چہ کشف، پیسا یقین و حیال ءَ گوں ببی۔ پہ درور ادا اے شعر ءَ شما دلگوش کن ات کہ کئی شعر انت کہ توئی چونیں رنگے رتکگ، توئی چونیں رنگے رتکگ، چونیں کیپے دات و شتے۔ شاعر الم ءَ شما زانے۔ آپ ملوری یا میں نشودیت۔ آپ ملوری یا میں نشودیت، آس ندنت تاہیر۔ واجہ منیر مومن ءِ شعر انت، آئی ءِ کتاب انت پاس جنان انت دروازگ، آئی ءِ تاکدیم 12 ءِ سرا اے شعر ءَ شما ونت کت کن ات۔ دگہ یک درورے دئیگ ءَ پیسر من شمارا بگوشاں کہ اے شعر ءِ تہا کہ ما وانت، اے شعر ءِ تہا ملوری و تاہیر دوئیں عقلی شبین انت، تشبیہ انت، چیا کہ عقل ءِ زانت و زانگ ءَ مردم ءِ ملوری و تاہیر بوت نہ کنت۔ نوں اے مزنیں یک سرحالے، ایشی ءِ کسیں گیشینگ ءَ ما اگاں بچاریں، دیمترا ما شمارا کساس ءِ ردا، مقدار ءِ ردا کسیں شبین ءِ تہرانی باروا گپ جنیں۔ یکی ءَ پس شبین ءِ مفرد تشبیہ آئی ءَ گوشاں۔ مفرد شبین ہما انت کہ آئی ءِ تہا یک چیزے ءَ دومی چیزے ءِ گونگ لیکگ بیت، پہ درور ءَ پل ءَ را زیباہیں دیمے ءِ درور گوشنت، یا دیم ءِ رژنائی ءَ ماہ گوشنت۔ اے قسم مفرد تشبیہ ایں۔ پہ درور اگاں ما ایشی ءَ پد ایشی مثال ءَ دئیں، مئے ایوکی چو کوہے ءِ گوانک ءَ نشنگتگ۔ مئے ایوکی چو کوہے ءِ گوانک ءَ نشنگتگ، گوں ہلوتاں تو کانچ ءِ دیارا نہ اتکگ۔ پدا منیر مومن ءِ شعر ءِ تہا تماشا است۔ اے کتاب ءِ پاس جنان ءَ دروازگ، آئی ءِ تاکدیم 14 ءِ سرا اے شعر ءَ بچار کہ اے شعر ءِ تہا ایوکی گوں کوہے ءِ ہما کہ پدگوانکیں جکسیں گوں آئی ءَ چون شبین دئیگ۔ اے شعر مطلب باز اگاں جہلانکی ءَ تو ایشرا جیڑے گڑا اے چیز مردم اشانا سرپد بوت کنت۔ آوردگیں شبین یا مرکب شبین یا تشبیہ ءِ ما کہ استیں گپ ءَ بجنیں، ہم کہ استیں ایشی ءِ مول و مراد اش انت کہ چا، چو گوشاں کہ چا لہتی شعرانی رد و بند ءَ کہ ہواریں دروشمے ءَ گوں شبین دئیگ، آ کہ استیں آوردگیں شبین گوشگ بیت، مرکب کہ استیں آ شبین گوشگ بیت۔ یک درورے دائیں گڑا پدا وتی قصہ ءَ پیچاں و دیمترا۔ آک چہ آپا جتا و ہون چہ شیرا جتا۔ آک چہ آپا جتا و ہون چہ شیرا جتا، او ہمے وہد انت کہ ہر کس، ہر کس انت دیرا جتا۔ اے شاعری درشانداب ءَ شما زانت کت کنے کئی شعر ایں؟ اے منظور بسمل ءِ شعر ایں کہ آئی ءِ کتاب سہار ءِ تاکدیم 62 ءَ۔ نوں اے شعر ءِ تہا آک و آپ ءِ جتا بوگ و ہون و شیر ءِ جتا بوگ، بنی آدم ءِ گوں وہد ءَ جتا بوگ ءِ شبین ءَ دئیگ۔ چریشی ابید ہوں شبین ءِ دگہ دو تہر است۔ نزد شبین و دور شبین۔ قریب و بعید کہ استیں آنا۔ اے سرحال مئے ہمے وڑا دیما روان کن، دیمترا کہ استیں ما نزد شبین و دور شبین ہم شمئے دیما گیشینیں۔ وتی سرحال ہمے وڑا دیما بریں۔ بلے اگاں شما مئے چینل سبسکرائب نہ کتگ، ایشی ءَ سبسکرائب بکنے۔ الم ءَ وتی دوست و سنگتاں گوں شنگ و تالان بکنے۔ تا آؤکیں مراگش ءَ وتی کستر اسحاق خاموش ءَ موکل دیگے۔ ہسٹری میکر بلوچی۔ مئے چینل ءَ لائک، شیئر، سبسکرائب بکن۔